ନମସ୍କାର, ଆମର କୁକିଂ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଆମ ରନ୍ଧାଘରକେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ। ଆଜି ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କର ଲାଗି ନେଇକି ଆସିଛେଁ ପୁର ଦିଆ ମାଣ୍ଡିଆ ମଣ୍ଡା ପିଠାର ରେସିପି। ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ବା, ବହୁତ ହି ସୁଆଦିଆ ରେଡ଼ି ହେସି। ଆପଣମାନେ ଭିଡ଼ିଓକେ ଏଣ୍ଡ ତକ୍ ଦେଖୁନ୍ ଆଉ ଇ ପ୍ରୋସେସ୍ରେ ନିହାତି ଭାବରେ ଥରେ ଆପଣମାନେ ଟ୍ରାଏ କରିପାରବେ, ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ବା। ଆଶା କରବି ଆଜିର ଏଇ ରେସିପି ଟିକେ ବି ଯଦି ଆପଣମାନକେ ପସନ୍ଦ ହେଲେ ଲାଇକ୍ ଗୁଟେ ନିହାତି କରବେ। ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ନୂଆ ତାହେଲେ ଆମ ରନ୍ଧାଘର ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ବିଲକୁଲ ବି ନାଇଁ ଭୁଲବେ। ପାଖରେ ଥିବା ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କେ ବି ପ୍ରେସ୍ କରିକି ଅଲ୍ରେ କ୍ଲିକ୍ କରିଦେବେ। ତାହେଲେ ଚାଲୁନ୍, ଡେରି ନାଇଁ କରିକି ଆଜିର ସୁଆଦିଆ ମାଣ୍ଡିଆ ମଣ୍ଡା ପିଠାର ରେସିପି ଆରମ୍ଭ କର୍ମା। ପିଠା ବନାବାର ଆଗରୁ ଆମେ ତାର୍ ଷ୍ଟଫିଂ, ତାର୍ ପୁର ଆମେ ରେଡ଼ି କରିଦେମା। ତ ପୁର ବନାବାର ଲାଗି ଇନେ ମୁଇଁ ଫ୍ଲେମ୍ ଅନ୍ କରିକି କଢ଼େଇ ଗରମ ହେବାର ଲାଗି ରଖିଦେଇଥିଲି। ଏବେ ଆମେ ଇନେ ଆଡ଼୍ କରିଦେମା ନଡ଼ିଆ। ନଡ଼ିଆକେ ମୁଇଁ ଗ୍ରେଟ୍ କରିକି ନେଇଯାଇଛେଁ, ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣମାନେ। ନଡ଼ିଆ ଆଡ଼୍ କରି ସାରଲା ପରେ 1 ମିନିଟ୍ ପାଖାପାଖି ଆମେ ମିଡ଼ିୟମ୍ ଫ୍ଲେମ୍ରେ ଟିକେ ଭାଜିଦେମା। ଆଉ ହାଲକାରେ ନଡ଼ିଆ ଯେତେବେଲେ ଭାଜି ହେଇଯିବା, ଏବେ ମୁଇଁ ଇ ପଏଣ୍ଟରେ ଦେଇ ଦଉଛେଁ ଘି। ଛୋଟ ଚାମଚରେ 1 ଚାମଚ ଆପଣମାନେ ଇ ପଏଣ୍ଟରେ ଘି ଆଡ଼୍ କରିଦେବେ, ତ ତାର୍ ଷ୍ଟଫିଂଟା ବହୁତ ହି ଟେଷ୍ଟି ଲାଗ୍ବା। ଘି ଆଡ଼୍ କରି ସାରଲା ପରେ ଆଉ 1ରୁ 2 ମିନିଟ୍ ପାଖାପାଖି ଲୋ ଟୁ ମିଡ଼ିୟମ୍ ମଝିରେ ରଖିକି ଆମେ ଟିକେ ଭାଜିଦେମା। କିଛି ସମୟ ଟିକେ ଭାଜି ହେଇ ସାରଲା ପରେ ଆମେ ଇନେ ମିଠା ଲାଗି ଇନେ ମୁଇଁ ଗୁଡ଼ ଆଡ଼୍ କରି ଦଉଛେଁ। ଗୁଡ଼ ଜାଗାରେ ଆପଣମାନେ ଚିନି ବି ଆଡ଼୍ କରିପାରବେ। ତ ଇନେ 3 ଚାମଚ ପାଖାପାଖି ଗୁଡ଼ ଆଡ଼୍ କରି ଦଉଛେଁ। ଗୁଡ଼ ଦେଇ ସାରଲା ପରେ ଟିକେ ଆମେ ଭଲ୍ କରି ମିଶେଇ ଦେମା। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଭଲ୍ କରି ମିଶେଇ ଦେଇ ସାରଲା ପରେ ଟେଷ୍ଟ ବଢ଼ାବାର ଲାଗି ଇନେ ଗୁଜୁରାତି ଗୁଣ୍ଡ ମୁଇଁ ଆଡ଼୍ କରି ଦଉଛେଁ। ଗୁଜୁରାତି ଗୁଣ୍ଡ ଦେଇ ସାରଲା ପରେ ଆମେ ଆଉ 2 ମିନିଟ୍ ପାଖାପାଖି ଲୋ ଫ୍ଲେମ୍ରେ ଆମେ ଭାଜିଦେମା। ଆଉ ଇନେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ, ବହୁତ ଭଲ୍ ଭାବରେ ଗୁଡ଼ ବି ମେଲ୍ଟ ହେଇଯାଇଛେ ଆଉ ନଡ଼ିଆ ବି ବହୁତ ଭଲ୍ କରି ଭାଜି ହେଇଯାଇଛେ। ଦେଖିପାରୁଛନ୍ ନା ଆପଣମାନେ, ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଟେଷ୍ଟି ଷ୍ଟଫିଂ ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ। ଆପଣମାନେ ଇ ପୁରରେ ଛେନା ବି ଆଡ଼୍ କରିପାରବେ। ଇନେ ମୁଇଁ ବିନା ଛେନାରେ ରେଡ଼ି କରୁଛେଁ ଆଉ ବହୁତ ହି ଟେଷ୍ଟି ଲାଗ୍ସି। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ପୁରାପୁରି ଷ୍ଟଫିଂ ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ। ଏବେ ଆମେ ଫ୍ଲେମ୍ ଅଫ୍ କରିକି ଥଣ୍ଡା ହେବାର୍ ଲାଗି ଗୁଟେ ପ୍ଲେଟ୍କେ ମୁଇଁ ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ କରି ଦଉଛେଁ। ତ ଇନେ କଢ଼େଇ ମୁଇଁ ରଖିଦେଇଛେଁ ଆଉ ଲୋ ଫ୍ଲେମ୍ରେ ରଖିଦେଇଛେଁ। ତ ଇନେ ହାଲକାରେ କଢ଼େଇ ବି ଗରମ ହେଇଯାଇଛେ। ଏବେ ଆମେ ଇ ପଏଣ୍ଟରେ ପାଏନ୍ ଆଡ଼୍ କରିଦେମା। ପିଠା ବନାବାର୍ ଲାଗି ଆମେ ତାର୍ ଜନ୍ତୁଣି ଆମେ ରେଡ଼ି କରିଦେମା। ତ ପାଏନ୍ ଇନେ ମୁଇଁ ଟୋଟାଲ ନେଇଯାଇଛେଁ 3 ଗିନା ଆଉ ଅଧା। ମନେ ରଖବେ, 3 ଗିନା ଆଉ ଅଧା ଗିନା ମୁଇଁ ଇନେ ପାଏନ୍ ନେଇଯାଇଛେଁ। ତ ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ ଗିନା, କପ୍, ଗିଲାସରେ କେନ୍ସି ବି ଜାଗାରେ ଆପଣମାନେ ମାପ ନେଇପାରବେ। ଆଉ ଯେନ୍ ଗିନାରେ ଆପଣମାନେ ପାଏନ୍ ନଉଛନ୍, ସେ ସେମ୍ ଗିନାରେ ଆପଣମାନେ ମାଣ୍ଡିଆ ଗୁଣ୍ଡ ବି ୟୁଜ୍ କରବେ। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ଆଉ ଥରେ ଆପଣମାନକେ କହି ଦଉଛେଁ, ଟୋଟାଲ ଇନେ ମୁଇଁ 3 ଗିନା ଆଉ ଅଧା ଇନେ ମୁଇଁ ପାଏନ୍ ୟୁଜ୍ କରିଛେଁ। ପାଏନ୍ ଦେଇ ସାରଲା ପରେ ଇନେ ମୁଇଁ ଆଡ଼୍ କରି ଦଉଛେଁ ସ୍ୱାଦ ଅନୁସାରେ ଟିକେ ନୁନ୍। ନୁନ୍ ଦେଇ ସାରଲା ପରେ ଇନେ ଛୋଟ ଚାମଚରେ 1 ଚାମଚ ଆଉ ଅଧା ଚାମଚ ଇନେ ଘି ଆଡ଼୍ କରି ଦଉଛେଁ। ଘି ଦେଲେ ତାର୍ ଟେଷ୍ଟ, ଫ୍ଲେଭର ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ହେବା। ଆପଣମାନେ ବି ନିହାତି ଭାବରେ ଆଡ଼୍ କରବେ। ଘି ଦେଇ ସାରଲା ପରେ ଇନେ ମୁଇଁ ଟେଷ୍ଟ, ଫ୍ଲେଭର ବଢ଼ାବାର୍ ଲାଗି ଇନେ ଗୁଜୁରାତି ଗୁଣ୍ଡ ଆଡ଼୍ କରି ଦଉଛେଁ। ଗୁଜୁରାତି ଗୁଣ୍ଡ ଆଡ଼୍ କରି ସାରଲା ପରେ ଭଲ୍ କରି ଏତ୍କି ଜିନିଷ୍କେ ଆମେ ମିଶେଇ ଦେମା। ମିଶେଇ ଦେଇ ସାରଲା ପରେ ଟିକେ ଆମେ ବଏଲ୍ ହେବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ିଦେମା। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ହାଲକାରେ ଫୁଟି ଆସଲାନ ପାଏନ୍। ତ ଏବେ ଆମେ ଇନେ ମିଠା ଲାଗି ଟିକେ ଗୁଡ଼ ଆଡ଼୍ କରିଦେମା। ଆଉ ଇନେ ମୁଇଁ ଗୁଡ଼ ଆଡ଼୍ କରି ଦଉଛେଁ 2 ଚାମଚରୁ 3 ଚାମଚ ପାଖାପାଖି। ଆପଣମାନେ ଗୁଡ଼ ଜାଗାରେ ଚିନି ବି ଆଡ଼୍ କରିପାରବେ। ଗୁଡ଼ ଦେଇ ସାରଲା ପରେ ଆଉ ଥରେ ଭଲ୍ କରି ମିଶେଇ ଦେମା। ମିଶେଇ ଦେଇ ସାରଲା ପରେ ଆମେ ଟିକେ ଭଲ୍ କରି ଫୁଟବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ିଦେମା। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ବହୁତ ଭଲ୍ ଭାବରେ ପାଏନ୍ ବି ଫୁଟି ଆସଲାନ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଏବେ ଆମେ ଇନେ ମାଣ୍ଡିଆ ଗୁଣ୍ଡ ଆଡ଼୍ କରିଦେମା। ତ ମନେ ରଖିବେ, ଗୁଟେ ହାତେ ଆପଣମାନେ ମାଣ୍ଡିଆ ଗୁଣ୍ଡ ଆଡ଼୍ କରବେ, ଆଉ ଗୁଟେ ହାତରେ ଏନ୍ତା ସ୍ପୁନ୍କେ ଧରିକି ବହୁତ ଭଲ୍ ଭାବରେ ଆପଣମାନେ ଏନ୍ତା ମିକ୍ସ କରି ଦଉଥିବେ। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଇନେ ଟୋଟାଲ ମୁଇଁ 3 ଗିନା ପାଖାପାଖି ଇନେ ମାଣ୍ଡିଆ ଗୁଣ୍ଡ ଆଡ଼୍ କରି ଦଉଛେଁ। ମାଣ୍ଡିଆ ଗୁଣ୍ଡ ଆଡ଼୍ କରି ସାରିଲା ପରେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଏନ୍ତା ଫ୍ଲେମ୍‌କେ ଆପଣମାନେ ରଖିଦେବେ ଲୋ ଟୁ ମିଡ଼ିୟମ୍ ମଝିରେ, ଆଉ ଏନ୍ତା ସ୍ପୁନ୍ ସାହାଯ୍ୟରେ ବହୁତ ଭଲ୍ କରି ଆପଣମାନେ ଚାରିଆଡ଼ୁ ଭଲ୍ କରି ମିଶେଇ ଦଉଥିବେ। ଆଉ ଇନେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ, ସବୁ ଜିନିଷ୍ ବହୁତ ଭଲ୍ କରି ମିଶି ଯାଇଛେ, ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣମାନେ। ଏନ୍ତା ଭଲ୍ କରି ମିଶେଇ ଦେବେ। ମିଶେଇ ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ଏବେ ଆମେ ଫ୍ଲେମ୍‌କେ ଅଫ୍ କରିଦେମା ଆଉ ଗୁଟେ ବଡ଼ ସାଇଜ୍‌ର ପ୍ଲେଟ୍‌ରେ ଆମେ ସବୁ ଜନ୍ତୁଣିକେ ଆମେ ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ କରିଦେମା। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ, ଗୁଟେ ପ୍ଲେଟ୍‌କେ ଏନ୍ତା ସବୁ ମୁଇଁ ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ କରିଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଟିକେ ଆମେ ଥଣ୍ଡା ହେବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ିଦେମା। ବେଶୀ ବି ଥଣ୍ଡା ବିଲକୁଲ ବି ନାଇଁ କରବେ, ହାଲକାରେ ଉଷୁମ ରହବାର୍ କଥା। ତ ଇନେ ମୁଇଁ 10 ମିନିଟ୍ ପାଖାପାଖି ଟିକେ ଥଣ୍ଡା ହେବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ି ଦେଇଥିଲି। ଥଣ୍ଡା ହେଇଯାଇଛେ ଆଉ ଟିକେ ଟିକେ ଉଷୁମ ଅଛି। ଆପଣମାନେ ଏନ୍ତା ହାତରେ ଟଚ୍ କରିପାରୁଥିବେ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଭଲ୍ କରି ଆମେ ଆଉ ଥରେ ମିଶେଇ ଦେମା। ଆଉ ଥରେ ଇନେ ଭଲ୍ କରି ମୁଇଁ ମିଶେଇ ଦଉଛେଁ। ଆଉ ମିଶାବାର ଆଗରୁ ମୁଇଁ ଇନେ ଟିକେ 2ରୁ 3 ଚାମଚ ପାଖାପାଖି ଛୋଟ ଚାମଚରେ ଘି ଆଡ଼୍ କରିଦେମା। ଘି ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ଏନ୍ତା ହାତରେ ବହୁତ ଭଲ୍ କରି ଆମେ ଏନ୍ତା ମିକ୍ସ କରିଦେମା। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ବହୁତ ହି ସଫ୍ଟ ଡୋ ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ। ଏନ୍ତା ଭଲ୍ କରି ମିଶେଇ ଦେବେ। ଆଉ ଇନେ ମୁଇଁ ପୁରା ସଫ୍ଟ ଡୋ ରେଡ଼ି କରିଦେଇଛେଁ। ପିଠା ବନାବାର୍ ଲାଗି ଡୋ ବି ପୁରା ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ। ଆଉ ଇନେ ଗୁଟେ ପ୍ଲେଟ୍‌ରେ ମୁଇଁ ରଖିଦେଇଥିଲି ପୁର, ସେ ପୁର ବି ପୁରାପୁରି ଥଣ୍ଡା ହେଇଯାଇଛି। ପୁରକେ ଟିକେ ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ସାଇଡ଼୍‌ରେ ରଖିଦଉଛେଁ। ଏବେ ଆମେ ପିଠା ବନାବାର ପ୍ରୋସେସ୍‌କେ ଆରମ୍ଭ କର୍ମା। ତ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ, ଇନେ ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ଟିକେ ବଡ଼ ସାଇଜ୍‌ର ଗୋଲ କରିକି ନେଇଯାଉଛେଁ। ଏନ୍ତା ଟିକେ ବଡ଼ ସାଇଜ୍‌ର ଆପଣମାନେ ବଲ୍ ନେଇଯିବେ। ଆପଣମାନକେ ଛୋଟ ବଡ଼ କେନ୍ସି ବି ସେପ୍‌ରେ ଆପଣମାନକେ ପସନ୍ଦ ଲାଗୁଛେ, ଆପଣମାନେ ଆପଣଙ୍କର ମନ ପସନ୍ଦ ହିସାବରେ ପିଠାର ସେପ୍ ଦେଇପାରବେ। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ଛୋଟ ସାଇଜ୍‌ର ବଲ୍ ନେଇଯାଇଛେଁ, ଆଉ ଟିକେ ତାକେ ଏନ୍ତା ରାଉଣ୍ଡ କରିକି ପୁରା ଫ୍ଲାଟ୍ କରିଦଉଛେଁ। ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଚାରିଆଡ଼ୁ ଟିକେ ଏନ୍ତା ପ୍ରେସ୍ କରି କରିକି ରାଉଣ୍ଡ ସେପ୍ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। ତ ଏବେ ଆମେ ଇନେ ମଝିରେ ପୁର ଦେଇଦେମା। ପୁର ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ଏନ୍ତା ମୁଇଁ ଫୋଲ୍ଡ କରିଦଉଛେଁ। ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣମାନେ, ମୁଇଁ ଇ ସେପ୍‌ରେ ପିଠା ରେଡ଼ି କରୁଛେଁ। ଆଉ ଚାରିଆଡ଼ୁ ଏନ୍ତା ସାଇଡ଼୍‌ରେ ଆମେ ସିଲ୍ କରିଦେମା। ଏନ୍ତା ଟିକେ ଟିକେ ହାଲକାରେ ପ୍ରେସ୍ କରିଦେବେ। ଗୁଟେ ମାଣ୍ଡିଆ ପିଠା ପୁରା ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ। ଏନ୍ତା ସେମ୍ ପ୍ରୋସେସ୍‌ରେ ଆମେ ସବୁ ମାଣ୍ଡିଆ ପିଠା ସବୁ ରେଡ଼ି କରିଦେମା। ତ ଇନେ ଗୁଟେ ପ୍ଲେଟ୍‌ରେ ମୁଇଁ ସବୁ ପିଠା ରେଡ଼ି କରିକି ରଖିଦେଇଛେଁ, ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଇନେ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଇଟାକେ ମୁଇଁ ସାଇଡ଼୍ କରିକି ରଖିଦଉଛେଁ ପ୍ଲେଟ୍‌କେ। ଆଉ ଇନେ ମୁଇଁ ଇଟଲି ଛାଞ୍ଚ ନେଇଯାଇଛେଁ, ଆଉ ତାର ଉପରେ ମୁଇଁ ଘି ଟିକେ ଗ୍ରୀସ୍ କରିଦେଇଛେଁ ଉପରେ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଏବେ ଆମେ ଯିମା ଗ୍ୟାସ୍ ସାଇଡ଼୍‌କେ। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ଗ୍ୟାସ୍ ସାଇଡ଼୍‌କେ ପଲେଇ ଆସିଛେଁ। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ତଲେ ମୁଇଁ ପାଏନ୍ ରଖିଦେଇଛେଁ, ପାଏନ୍ ଦେଇ ଦେଇଥିଲି 2 ଗ୍ଲାସ୍ ପାଖାପାଖି। ତାର ଉପରେ ଏନ୍ତା ଆମେ ଇଟଲି ଛାଞ୍ଚ ରଖିଦେମା। ତାପରେ ଆମେ କେୟାରଫୁଲି ସବୁ ପିଠାକେ ଏନ୍ତା ସେଟ୍ କରିକି ରଖିଦେମା। ସବୁ ପିଠା ସବୁ ମୁଇଁ ସେଟ୍ କରିକି ରଖିଦେଇଛେଁ। ଏବେ ଆମେ ଫ୍ଲେମ୍ ଅନ୍ କରିକି ମିଡ଼ିୟମ୍ ଫ୍ଲେମ୍‌ରେ ରଖିଦେମା ଆଉ ଇଟଲି ଛାଞ୍ଚର ଆମେ କଭର୍ ଦେଇଦେମା। କଭର୍ ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ଆମେ ସିଝବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ିଦେମା 15 ମିନିଟ୍ ପାଖାପାଖି। 15 ମିନିଟ୍ ପାଖାପାଖି ହେଇଗଲାନ, ଇନେ ମୁଇଁ କଭର୍ ଖୁଲିକି ଆପଣମାନକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ଆଉ ସୁଆଦିଆ ମାଣ୍ଡିଆ ମଣ୍ଡା ପିଠା ପୁରାପୁରି ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛି। ତ ଚାଲୁନ୍, ଫ୍ଲେମ୍ ଅଫ୍ କରିକି ମୁଇଁ ଇନେ ଆପଣମାନକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ପୁରାପୁରି ଥଣ୍ଡା ହେଇସାରିଲା ପରେ ଇନେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ସର୍ଭ କରିକି ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ, ଟେଷ୍ଟି, ସୁଆଦିଆ ମାଣ୍ଡିଆ ପିଠା ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛି। ଆପଣମାନେ ବି ନିହାତି ଭାବରେ ଇ ପ୍ରୋସେସ୍‌ରେ ଥରେ ରେଡ଼ି କରୁନ୍ ଆଉ ଟେଷ୍ଟ କରୁନ୍, ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍‌ବା ଖାଇବାର୍ ଲାଗି। ଆଶା କରବି ଆପଣମାନକେ ବି ନିହାତି ଭାବରେ ପସନ୍ଦ ହେଇଥିବା। ଆଜିର ଏଇ ମାଣ୍ଡିଆ ପିଠା ଆପଣମାନକେ ଟିକେ ବି ଯଦି ପସନ୍ଦ ହେଇଥିଲେ ଲାଇକ୍ ଗୁଟେ ନିହାତି କରବେ। ଚ୍ୟାନେଲରେ ନୂଆ ତାହେଲେ ଆମର ରନ୍ଧା ଘର ଚ୍ୟାନେଲକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବାର ଲାଗି ବିଲକୁଲ ବି ନାଇଁ ଭୁଲବେ। ଭିଡ଼ିଓକେ ଏଣ୍ଡ ତକ୍ ଦେଖିଥିବାରୁ ଆପଣମାନକେ ମୁଇଁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଦଉଛେଁ। ତ ଚାଲୁନ୍, ମୁଇଁ ରହୁଛେଁ, ଫିର୍ ଏନ୍ତା ଇଜି, ଟେଷ୍ଟି, ସୁଆଦିଆ ରେସିପି ନେଇକି ଆପଣମାନଙ୍କର ସଙ୍ଗେ ଫିର୍ ଥରେ ମୁଇଁ ଭେଟ ପଡ଼ମି। Thanks for watching. Bye bye, take care.